Halo guys, gaga ja honggo nahu guys, nahu bou perdiri bonding ku guys, nggali poda guys, kabua kai nahu honggo ke. Rencana nahu ke guys, ka ne'e kanaru honggo sampe awa rende, ake ampode hampir roka guys. Nari-nari, ira ira ira, pili nari-nari japu ni, iha honggo mada pede re, ma wa'u cola ita ro. Honggo ke piu ka nari-nari ndake pa, ain kakasa. Ira ira ina inae, iha honggo re re, tio ma cola pede re. Gaga nahu guys, taho ra cau e. Hama. Oe Hama. Iyo dae. Au fiki kalaum roro kaimu? Au jar fiki ku mori di ma made ke dae. Made ro? Iyo ni dae. Hamae, wa'u jar ngoa ba dae re, mori ke dua mbua, mori nawa labo mori awa, au ku di fikimu? Dae. Hah? Ain ipi dunia dae. Wa'ur wara jadwal madem ita re. Hamae, made tinggal made. Oh dae, pasrah mori ita. Andom loa tola main made ka. Mada wati ca'uk batu ita, wati tahon rawi ita. Bera nggahim Hamae, ti wa'u adeku re. Mada ka mades harus dulak labo osu. Be ku ru'u nahu? Ala inae, wa'u si made ka dae cua ndai ti loa mpa'a siri. Ando ku rape ne'e ma raho sakampi, ti loa cua bantu angi ta aka kalembo ade. Hama. Iyo dae. Bau watipu maru kaim labo wa'ur boha ai re? Samporo wali e. Mada ma bore wa'u skincare. Skincare ake dae na loa ka monca dou adem waktu seminggu. Ndede nggahi dou ma amba ka. Wati ca'um kani ita ro? Dou ringu wali. Dae. Ne'e si ita pede re mada di ma weli wea mu, ncera jap ke ni, loak ra monca sama si mada labo ita re. Au ku di borem sampe wo'o? De, pai da monca pahu mpoa ni. Kone sakia ma, wati ngawa mu monca nggomi re, mama maru, maru, maru. Lao sakola nais re, bola kantuwu ake. Ne'e karingu nahu, pupu wa'u borem re ni. Hah, ti loak sanae.